Tenemos una sólida raíz indígena de la cual estamos muy orgullosos. Y creo que la premisa es esa. Para mí, los mexicanos somos iguales en derechos y obligaciones, indígenas o no indígenas, y que debemos hacerlos efectivos. Pero también tenemos que respetar su manera de ser, su manera de pensar, su cultura. 5 años de acciones. Mokuitihtok keme 14 mil millones ika tomin inin motlayekoltia in masehual altepeme ipan Mexihko. Tlahko inon tomin noso okachi miak motekiuhtia ika nemachtilistli, ika tepahtilistli, ika kuali nemilistli, ika masehualneskayotl huan masehualmelauhkayotl. Kipaleuian ma xochiohua tomasehualtlahtol. Okichiuhke amoxtin huan oksekin tlamantli itechpa masehualahtoli. Otlahtolkuepke in iueitlanahuatil Mexihko totlalnantsin ika 13 masehualahtoli. Noihki mochiuhtok oksekin tekitl ihuan netsontemolistli itechpa masehualahtoli. Ipaltzinko imintekio, miake tlakame huan kalpultin omomachtihke 328 masehualahtohke inik tlahtolkuepaske inmixpan tekiua. Mochayahua iminmelauhkayo huan inpatio nochtin tlaka, huan mohmostla mochayahua iminmelauhkayo in masehualtin. Ijkon, ik tlami tepoualistli, kijtoa onka 15.7 millones masehualtin, ihuan yehuan 6 millones 900 tlahtoan se masehualahtoli. Inin kijtosneki moskaltia tomasehualneskayo. Intla se altepetl keme tlahko masehualtin, ye amo ohui nemi ok, ayokmo onka miake iknotlaka. 11% ika tomin tlen motekiuhtia inin kinpaleuian in masehual altepeme ipan inin 5 xiuhme omotekiuhti inik moskaltia itominkayo inon altepeme. Yehika intla 10 chantli 9 ye kipia mekatlauilotl, 4.7% okachi miak, huan ipan xiuitl 2005 amo ijkon. 54.4% in chantli ye kipia kuitlaapantli. 58% in chantli ye kipia tepahtiloyan huan tepahtiani. 79.5% in telpokame in akinke kipia 15 xiuitl noso okachi miak ye momachtihtoke, huan 4.4% in masehualtin ye kimati amapouan huan tlahkuilouan. Inin tekitl mochiuhtok ipan tenextililoyan ihuan nechikolme huan kalpultin, in kanin mosentlalian 25 masehual altepeme, in tlen kipia 3000 tekitl, inik kichayahuas huan kiskaltis iminmasehualneskayo. Ipaltzinko inin nepapan tekitl, axkan in masehual altepeme kipixtoke iminnantlahtoltzin ika miak mahuisotl. 5 xiuitl ika tekitl, ijkon kuali tinemiske.